کوئی اساں جیہا ولی سدھ نہیں، نظر آوندا جگ ظہور جیہا۔ او دستار بجواڑیوں خوب آوے، اتے بافتہ نہیں قصور جیہا۔ ہور لکھ پہاڑ نیں زمین اتے، رتبہ کسے دا نہیں کوہ طور جیہا۔ دان دیون جیڈ نہیں عمل کوئی، ذکر رب دے جیڈ نہ نور جیہا۔ کشمیر جیہا کوئی ملک نہیں، او نہیں چاننا چند دے نور جیہا۔ او اگے نظر دے مزہ معشوق دا ہے، اتے ڈھول سہاوندا دور جیہا۔ او نہیں رن کلکڑ تدھ جیہی، او نہیں زلزلہ حشر دے صور جیہا۔ سہتی جیڈ نہ ہور جھگڑیل کوئی۔ او سہتی جیڈ نہ ہور جھگڑیل کوئی، اتے سوہنا ہور نہ حور جیہا۔ سہج وسدیاں جیڈ نہ بھلا کوئی، تے برا نہیں جے کم فتور جیہا۔ کھیڑے جیڈ نہ نیک نصیب کوئی، تے کوئی تھاں نہ بیت معمور جیہا۔ واہ واہ۔ رانجھے جیڈ نہیں سینہ سرد کوئی، کوئی تھاں نہ گرم تنور جیہا۔ نبی پاک جیہا مرسل اک نہیں، نہیں توجہ خاص حضور جیہا۔ او غصے جیڈ نہیں کوڑی چیز کوئی، تے مٹھا یار دے لباں دے بور جیہا۔ تندرستی جیڈ نہیں کوئی نعمت، مندا دکھ نہ گھا نتھور جیہا۔ تندرستی جیڈ نہیں کوئی نعمت، مندا دکھ نہ گھا نتھور جیہا۔ افضل نہیں کلام قرآن جیہی، تے کوئی چپ نہ اہل قبور جیہا۔ عاشق وانگ نہ چوڑ چپٹ کوئی، دور اندیش نہ عقل شعور جیہا۔ حضرت نوح جیہا کشتی بان نہیں، تے لنگھن پار نہ پہلڑے پور جیہا۔ او نیکوکار نہ وانگ حسین کوئی، تے بدکار نہ شمر لنگور جیہا۔ درد مند نہ فاطمہ جیڈ کوئی، پتر نہیں عباس صفور جیہا۔ پنج تن دے جیڈ نہ بیت کوئی، شان فقر دے نور ظہور جیہا۔ شکر گنج دے جیڈ نہ کوئی زاہد، او نہیں نرم حریر سمور جیہا۔ او ملوانیاں جیڈ بخیل نہیں، خوش خلق سادات صبور جیہا۔ علی وانگ نہ سخی و دلیر کوئی، تے پہلوان نہ مرد مشہور جیہا۔ کیدو جیڈ نہیں ہور مکار کوئی۔ او کیدو جیڈ نہ ہور مکار کوئی، اتے رد شیطان مغرور جیہا۔ جھوٹ جیڈ نہ رنج آزار کوئی، غضب رب دے قہر کلور جیہا۔ او جٹاں وانگ نہ ذات کرخت کوئی، نازک طبع نہ مشک کافور جیہا۔ ہنگ جیڈ نہ ہور بدبو کوئی، باسدار نہ ہور کچور جیہا۔ او قبر جیڈ نہ ہور انتظار کوئی، تے پندھ موت دا ٹرن ضرور جیہا۔ موذی نفس دے جیڈ پلیت نہیں۔ او موذی نفس دے جیڈ پلیت نہیں، بے غیرتا برا نہ سور جیہا۔ وارث شاہ جیہا گناہگار نہیں، او بخشن ہار نہ رب غفور جیہا۔